Nyisi abu tulu anyi tulu, solik mo sam jigam gap. Ngak emine Licha Chada, oga ngak napu ma Lichili, ngo Yazali uri ho dopan. Ngak bentanam si kolu abu ga niting pobe lo ting panam si, kolu apa ga horming ningne lo ming panam si nedi todum ma. Kolu di so gida git si jimi nagi jamai bani. Oga yeji godi, yal godi, sud godi, sogo godi dolini ma bani. Am mulug jisunga benten kurium jimi kolu jamana. Oko kiso chitum rulum dotum rele de pui bani. Apilin si chite dot ni huna huna, dot au hu chasi chite kalam huna huna. He nyok putung apang nyok putung hira da hade si bambu sele si senyi sang doi bani. Oko kiso dot au to lakum dot dogar garan ne takar tasere si uto bang doi bani. Ab lene dot dolang si chit se ga gordu so bida lene dola gi bida lene, oga si nisin ne menge echi amine si si og mulenge si doi bani. Oko kiso chit ne ga gordu so, chitu an ga gordu so nikum tene leni bani. Nikum tene lenlai la si nima tene si, poi tene, nyai tene, chitu tene, deka tene, nyider tene lenlai nya tene leni ba. Nya tene lenlai si Abu Teni leni ba. Abu Teni alo golo si Donyi Chumji ne nyem na hai ban. Donyi Chumji ne nyem na lai le Donyi Chumji bengkume, no Teni Ano Donyi ne ga namlo ulai Donyi ne ga ludi ne ga luyo ne bota ka nga ga bir mitalam nguni ka kongum kaya mo de. Habu benjin Abu Teni Donyi Chumji bengkume, no lampia beni go do de ne la hach sako ak do de, hach sako seba lakum henter kani go jigu yoma ga lampia ngala si yoma tada no kapa tan lau uma ka, hat sako seba lakum nyet nyeram simin gemin ko nga hem phenyir ga lampang ho ula Donyi namlo un. Hem abde Abu Teni mu hela ku hach sako ilai ku yoma tadan kapa la kai yoma tada ga ejo lyo kum nemu nisin ga ejo lyo kum ko hin tukula. Ogo si mu ejo lyo kum yoma tadan pilu ji het kula Abu Teni hab liha kun, Abu Teni mu indi ne kum liha la kum mu ni ni lai ku Donyi ga namlo ik ma ba si Donyi Chumji do ku ikur kun, ikur likun Teni na ga liha ka kula lai kun mu ji so Donyi Chumji bengkume, solo ga lagi Teni na ga nyi hu ngo hul Donyi kurum la lai mu Donyi na ga namlo ba mu Donyi Chumji ikur kun. Hab ikur kun Abu Teni chima bulu ngam bi kun tumbu sil henter kan hen do kun. Hab lidu likun si hibu gyo ba Abu Teni henter kan ka ter tekal, Teni ano nyem na ter teka hal ben lai kul si hibu jirjo gyo ba panyo na Abu Teni ga me ni dure ngam jilu tukula si Jit Ane ga aji chumdu ko dumru teli ho nye ni dure ngam tole ar no ga bi la bil habyo bi lu lai kul si ko garap kunam. Hab gal kun kira lere doka tam poi nyaye si og mulung si nga ke bo, nga nyem bo, nga ko nga bo hal si Jit Ane go bu mis ga ya min pakun, Teni kam ga har pakun. Hal kun si otu cho chi o si hema amin sa apka min kun kir lele doka tame pomin pote poi nyai si ong na ab school abya nya ma ma ti Abu Teni mu nya nya richak nali na mu kyak ma de mu abji na ra abyan ablin de ka ba na le Teni nga ga hete ne mom nule tama sene ara si hara bule tama biru bile kun ko ngam Jit An garab bile kun si nya lo man si bulin pak bulin ni kun he si nya lo man si gaka mot ku hala so poi nyaye doka tame pomin potem aso tanggo go dom tela ko ngam gaka mot ku habli bile kun nya lo man to hal kun si nya lo man gete kele na Abu Teni ga habo bule akhir tu dapan. Hela ka Abu Teni beng ka bana le Teni nga ga hetna manule techi manan halai. O al ho ge si Teni nya lo man dolen Jit Ane ni he borap kun. Hab lil kun si poi nyaye doka tame pomin pote si hima ba arap kana ba kun si Jit An ka pe kul Teni a nga ko gala nya lo ma gala na nyol Teni na sik dorum la. Hab man si chin ga gortu lai si nikum le lut nya lung lut na malo sul do taka. No sabu somaj akam hadam hep taka. Oga si ili poro somaj akam gumde gumpang pap taka. Halai si Jit An pobum arulo udu arulo si sabu ga yejialam, ili ga yejialam, iki ga yejialam, sibin ga yejialam. Oga si sigu se ong niki ga yejialam, chirmu loi ga amu tem ga yejialam jilu tala simno pukoma kalam pia bolo. Uchi ma de pukoma halbem pa. Ekunuma Abu Teni mu mu pa kuma ba lito donu kuba mu pukol kun sebe ga yejale mo lilin paku, sibin ga yejale me lilin paku, ili ga yejale uye sogo go olin paku, iki ga yejale bendin kun si kir le re doka tama poi nya pomin pote tapatu he tening le ga bara uba likun, uba likun hara su ke do in kuma likun si Jit An at kula Teni gana gali ha kabo, halai kul, habu ja akum Teni lidum likum anam mupa ma lipa ko lai kul, si Jit Anu gam repa nama, Teni ndadi bo, pomin ilo no, roi purum dalaka, Teni ndadi bo poti lo no, sab purum dalaka, Teni ndadi bo no, teri atno geda ui no, bintu purum dalaka, Teni ndadi bo punu atno, tebi purum dalaka, Teni ndadi bo sotu tamano, kipu purum dalaka, si Jit Anu ga gam rejikuna ma solag ngulag Nyising echi api henter kanye doli ngule, si puru nyoga ngam jila sabum ili kum poro kum si ngule puru nyoga ngam jila ngule ga si gator ma ngule patir sil do den. Oga nyokum ma ngule si amu temi ma alamo de ba doli palam ham ma ngule si ga alam ri cheme oja ma ngule nyokum pal do ilong pal do den. O ngule Nyising si Doni namchi, Teni namchi chilail si, supung namchi, sam namchi, nirma namchi, chaka namchi tela, ngulu Nyising si Anu Panyir lo, Anu Kuyi lo, Anu Kurung lo, Anu Konymi lo. Oga anu si Popum Pare lo, anu ga Kaming ga hawa lo, ngulu Nyising si namchi chile do den. Ngulu Nyising kolo lakin namchi chile do pa, hebe ma de kolo ga nyobu nyote palai, doli palem habli lena asa asa ngule, ukin iran, he so ngule si ja nyok yor sa, is hor sa dos dena. Hebe dos dena. O ngule Nyising diba dia nyok yor sa kun saba sa is ho sa ku jak ngule ga nyiji ke so gamkin la, nyakam gamkin la, pebum pabum regum ra den ma ngule regum ra bum la, doti jika ngule Nyising nia ga harin ga rendo ga tado ga dopum ga pei dopum pa ko nyi palio dol achi dotem anya hari ko akin adbe abe tado dokin pa ane ngerpum te istipa. O ngule Nyising nyok yor sa is ho sa doja kam nyi pulio le lakin la kanula asa nyi sa mema beka. Oge ngak ben se hetu ku, oge sija mod so ra doli palem chigtor ge mode hata de kalmen do. Ngak daya oge nul mulung aljab dot ka, chigtor bum hako ma beka, nule hemin la dot ka, ke paya len chebule.